Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Denn büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Bült över uns Kinner- un Jungstiet in Bingum un Bingumgaste vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner. Geboren in Leer un opwussen op Bingumgaste. Ja, moin. Ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bingumgaste. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bingum. Hier sehn wi en Opnahm van uns fröhere Börgmester Reinhold Möhring. He was ja neet bloots Börgmester, he was ok ja Landtagsafgeordneter. Ja, he satt in Landtag in Hannover. Weet ji noch, wovööl Johr he dor seten hett? Also, wenn ik richtig informeert bün, is he tweemal wählt worrn. 8 Johr. 8 Johr hett he dor seten, ja, ja. Un Reinhold Möhring hett ja en heel Bült för Bingum daan. Ja, Reinhold Möhring hett ohne Zweifel en heel Bült för Bingum daan. As Reinhold Börgmester was, do was Bingum ja noch en heel lüttje Dörp. Ja. Un in de Johren is Bingum ja heel, heel wussen, heel Bült nee Husen. Un hier seht wi ok ja, as he de Spaa in Hand hett, wo de eerste Spatenstich an Schillerstraße, steiht dor noch, maakt was. De Straten harrn wi all Namen kregen. Dat was aver ja, bevör wi na Stadt Leer kamen. Un Schillerstraße in Leer gaff dat al. Un de Straat, wo wi wahnen, dor kaam wi later noch mal to, de gaff dat ok. Un dor hett dat en bietje studeert mit de Leeraners. Ja, dat was so'n bietje Tuuschhandel. Hier sehn wi en heel Bült Husen. Un woher is de Opnahm? Wo steiht de Fotograf etwa? De Fotograf hett an Ziegeleistraat stahn, aver bold dor al wat Dorfgemeinschaftshuus. Ja, Krüzung. Ja, dor hett he bestimmt stahn, ja. Un disse Siedlung, de is ja baut worrn in de 60er Johren. Un de heet offiziell Musterhaussiedlung. Weil de Husen, de dor baut worrn sünd, de sünd in ähnliche Muster immer baut worrn. De Lüüd harrn poor Mööglichkeiten, dat kann man vandaag ok noch sehn, sük wat uttosöken, aver an un för sük wassen de ziemlich gliek. Een Baustil, wat wahrscheinlich de Pries ok vördeelhaft maakt hett. Un dat gung ok all ziemlich, ziemlich zügig. Wat wi överraschend funnen, aver wi wassen ja Kinner, wi kunnen dat noch neet heel so beurdelen, aver dat een Huus, de 65.000 Mark kosten. Ach so, ja. Un du kummst denn nu ut de Oolsiedlung, de in de 50er Johren baut worrn bünd. Genau. Un wat hebbt de Husen dor do kost? Ja, de Husen, de mien Ollen dor baut hebben, dat was ok disse Heimstätten-Programm. Dat wassen ok Musterhusen, de man dor kopen kunn. Un de hebbt do 12.000 Mark kost. Dat was also in 10 Johr wassen dat ja veer-, fiefmal so vööl. Fiefmal so vööl, ja. Un hier seht wi ja ok noch en Bericht ut Rheiderland-Zeitung mit so'n heel offizielle Kommission. Un in Midden van't Bild de Mann mit de Stock. Dat is Reinhold Möhring na sien Unfall. Ja, dat gung do ja all wieder mit de Baueree in Bingum. Un dit is woll dor de Bereich, de wi vandaag kennen, Ahornstraße, ok an Bingumgaster Straat, de ok so fief Musterhuustypen baut hebben. Do gung 't noch mal wieder, noch mal 90 Husen, ok van Ziegeleistraat na Westen hen, na Bingumgaste hen. Also twüschen Füerwehrhuus un de Eerstbauafsnitt. Dor hebben se denn noch mal de 90 Husen hensett. Un do was Bingum natürlich al en heel Enn groter worrn. Un wat Reinhold Möhring uns denn ok noch, ja, wat sall man seggen, also wat he ok noch op Weg brocht hett, dat was ja de Bau van uns Dorfgemeinschaftshaus. Un dat is seker ok bloot gahn, weil Bingum do so wussen is. Mit uns 900 Minschen, dat harr wi seker neet vörnanner kregen. Nee, nee. Aver dat is ja hier, wat wi hier sehn, is de offenbar de ursprüngliche Plaan. Wo ja wahrscheinlich, wenn man so överblicken deit, höchstens Vördel van worrn is. Ja. Ja, wenn överhaupt, ja. Ja. Man kann ja links, dat is ja de Keern dorvan, wat wi as Dorfgemeinschaftshuus kennen. Ja. Ok mit disse Lücht-Utsnitt. Ja, richtig. Un dat anner, ja, dor sull en School mit in. Ja. Turnhalle. Dor sull en grote Turnhalle mit in, dor sull en Kinnergoorn mit in. Dat is ja nu, Bruchteile sünd dor ja ok wat van worrn. Ja. Aver Manni, du hest profiteert, wat is dor passeert, se harrn Geld op, ne? Dat heff ik mal lesen, ja, dat se Geld op harrn, ne? Un en Baustopp harrn se. Un do hett Reinhold Möhring aver seker weer för frisches Geld sörgt. Seker woll, ja, mutt ja woll, ja. Ja. So as man sücht, sünd se wiederkamen. Un hier sücht man ok ja enige Bingumer Raadsheren, de dor mit an bedeligt wassen, dat ok politisch mit op Weg to bringen. Un dat Richtfest was 23. September 1971. Oh, ja. Ja. So sach dat denn ut, dat is noch van anner Siet, van anner Siet. Van Süden her, ja. Ja, van Süden her, genau. Ja. Ja, dat is denn de Fertigstellung. Ja. So süht dat ok van vörn ut, en beten moderner worrn. Ja. Un hier was denn de grote Eröffnungsfeier. Ja. Ja. Ok noch de Originaltostand, weil dat, wat man achter de Müür sücht, dat is nu ja dicht. Oh, dat is weg. Dat höört halt to'n Kinnergoorn. Genau. Oh, dat heff ik nich wusst. Dat was ja also in Steen müürt. Un wi sehn de Mann an de Müür, ja, vör to sitten. Swienhucksmüür. Ja. Ja, genau, ja. Achter Swienhucksmüür, ja, mutt dat ween. Dat is so, wat Reinhold Möhring dor an rechte Siet de symbolische Slötel övergeven kriggt. Ja. Un dat was in, ja, Mai 1972.